Nasa takin Mizoram Regional KTP, KNP mi la hoi dana, mi chawi tumtu, ei Pathien kuoma ropuina le chawimawina inhung tir ringum sien la. Voizan keynote address hril thei dinga mi chawitu, mi chawi tumtu ei Pathien kuoma lawmthu kan hril raw se. Le voizan hin Presbytery dang dang a thawka hung palai zaum tak tak le, mi hmang dinga hung hai popo. In rêng rêng Lalpa Isu Krista hmingin chibai ka buk cheu a nih. Voizan hin ei hmel hai ei en a ei chau deu maw, ei ngui deu chu pinan lama a awm khom ka ti khop el a. A san chu a ṭhen zing dar 3, zing dar 2 a thawka hung inṭan ta. Hmun hla tak taka a sur le a sur lo inkara hung dam ei ni tawh la. Ṭhenkhat chu ei beisei naw ang taka khawmuol a um ṭhat naw leia, ei tum dan naw anga hung thut thut, inring rawk rak loa hung khom ei mani zat ei um an lang bawk a. Keini khom kan tum dana chu voitukin hma deua Mauchar lampuia hung a, hi lai hmun in hma deua tung beisei kan, beiseina inchuong chun program kan siem a. Khawmuol le boruok chunga thuneitu Pathien kuoma ṭawngṭaina nei hei dawr a. Amiruokchu ka ta dinga ṭha naw Lalpa'n a hmu hai la thiam deu khan, Lalpa'n ei beisei naw ang deu, mihriem beisei nawna ang deu ti ngei te. Zani an thawk khan ruo malsawmna mi pek a. Nakie ta report-a ei zuk hmu ta ang khan Kolasib Presbytery lem chu a zat ve le ka tam hung thei ta lo kan um a. Keini khom cham le cham loin zani Aizawl-a reporting zan tieng dar hi kan hung tlan suk a. Chu ang nawk nawka hung ei nia ṭhen lem chu nakie inkhawm dar an ri hnunga hung nawk nawk khom khan um a. Chuong chu ei mi hmun a ni le voizan hin ei hriet thiem tawl em em el a. Ngui le chau hun chu ei zuk awm ring a nih. Amiruokchu ei lungril, ei sungrila Thlarau Thienghlim ruk kha chu a ngui le chau naw ni ti kha ei hriet zing tho a nih, ei taksa a chau a ni a nih. Le hi keini voizan hin vak rei kan ti khop el a. Regional nuhmei pawl mi voizan hi tu za ṭum hi ka voi mi ṭhang vena a nih a. 2015 khan Holy Presbytery-a Circle Pastor sin thaw in mi hmasa tak vai leng te a Songsil IOCI nei ṭum khan a ṭhang a. Chu taka ka tumpuihai khom hi Pathien zan nan la dam a. Hi lai hmuna ei upa Hmangleiphum a la hrat khop el a, hmun khat a kan tlung a. Pathien Thlarau malsawmna khom nasa takin ei lo a, ei mang thut thut a ni kha ka la hriet zing a. A boruok kha a lut le a chu a lung khom ei hriet thut naw a nih. Chuong bawkin hi voizan a voi ngana 2023 hi lai Sakawrdai hmuna mi sangna peka kei hung hi ropui ka ti a, lawmum ka ti a, Pathien kuoma khom lawmthu ka zuk hril, a thar ka zuk hril raw se. Le, ei thupui, ei mi thupui kha ei hriet seng a. Jakob bung 1 chang 22-na thu kha tuta mit a voi ngana ei hmang suok kha thupui hmang khan Pathien thu ei ngaithlak ding a nih a. Ei hotuhai, ei ṭhuoituhai hmangin Pathienin thupui ṭha tak tak el, pali an hung siem a. Kha hai kha ei ngaithlak pei ding a nih a. Jakob bung 1 chang 22-na a chun hieng hin a ziek a. Nisienlakhawm mani inlemin ngaituhai chau ni loin a thawtuhai ni lem ro, a ti a. Chun 23-na kha ei zuk en thlak nawk chun, tukhawm thu ngaitu nia zawmtu ni si lo chu mi darthlalang a hmai piengpui nun taka a en ang chu a nih, a ti bawk a. Pathienin a thu malsawm raw se. Hi ei mi thupui hi a ropui a. A ṭha em em el a. A bikin tukum 2023 sung lem chu hril a haw rawt em em el a. Bengula hai hril inla um a. Conference dang dang hai hril inla um bawk a. Pathien thu a taka phur suokna ding ei lo hau zie le a lo poimaw zie, a lo poimaw tak tak a ni ti hi, hrangtuhai Pathien a lo inhriettir a ni ti hi, chieng takin hriet thei a um a. Ei ngaithlak rawn ang tak, a tiem khawm ei tiem rawn ang tak, ṭangtu phawtin ei tiem deu thaw a ni ta bawk a nih. Chuong ang khawp chu a ni a. Amiruokchu hi Pathien thu hi ei nun, ringtu nun rama dingin a poimaw em em a, chuleiin puong suok ruol niin kei chun ka hriet naw a. Hril zo thei ruolin i umin ka hriet naw a nih. Chuleiin hi thu hi a puong zo ang tak ang bawkin, a phur suok khawm hi ang tak. Hi thupui ei nei hlim, assembly approval ang thaw kha, a hung puong suok laia ka lungrila um kha chu ka hawphur a nih. Pathien thu a taka phur suok hi mihriem varna amanih, mihriem hrietna amanih, mihriem theina chun thil thei lo a ni tawp a nih. Hi Pathien thu a taka phur suok ding chun Thlarau Thienghlim thilthawtheina naw chun phur suok thei a ni naw. Mi Thlarau Thienghlimin an nuna sin a thaw phat phat chun a hun le a hun peia chu, chu hun, chu thu chu, chu Pathien thu chu phur suok a um chau le. Ang tak reng a nih, sik hlima pur a nih, taksa ram taka ngai tum chun chu. Chuleiin tuta ṭuma ei ni la dong hi, hi thupui hmang hin Lalpa Pathien thuruol ei ngaithlak ding a na, ei speakerhai a na hin. Hawn ding chu ei hau rek tal tal ding a nih. Phur ding chu ei hau rek tal tal ding a nih. Ti kha chu ei lungrila a rik sa a lo si ngei ta. Chu a rik sa chu nang le keiin ei thiemna, ei varna, ei taimakna le ei tumna ringa ei thaw ding chu ei fel ding a nih. Ti ruok kha chu ei hriet ding, ei zuk hriet, ei zuk hriet thar bawk a nih. Le Jakob zie ke toi ti i a background rawng deu zuk hril ka nuom a. Jakob hi Isu Krista unaupa a ni a. Tuta tirko Jakob maw Isu Krista hung zuitupa, ṭhuoiruoi 12 laia ṭhangpa kha a ni naw nih. Ama hi Jerusalema kohranhai laia ṭhuoitu poimaw tak el a ni a. Mi fel tak le mi ringum tak el, Pathien ring zo mi tak a nih. Hi lai huna hin Isu Krista vana a lawna Pentecost ni a hung ni zo khan kohran inri hung um a. Chuongchun Kristien ti chu a hung pieng a. Ti ngai ti a koi zo, ṭhil ka ti. Chu Kristienhai chu suknawmna nasa takin an tuok a ni kha. Sukduhdana nasa takin an tuok a nih. Stephen lungin an deng tum a. Judahaiin Kristienhai kha sukbohmang an tum a nih. Sukchimit an tum a, kha Juda dana khan kir nawk a. Kha Juda dana um nawk ding khan an ti. Maw an dan taka chu. Chuongchun Kristienhai kha nasa takin an suknawmna a, nasa takin an bu pei naw a nih. Chuongchun suknawmna khawm khan i nasa tak lem tu rin khalai huna Kristienhai. Chu le khang ang suknawmna an chipuihai le Rom sawrkar an thoka kha harsatna, suknawmna nasa taka an tuok lei khan, khalai huna um ngam lo tam tak ringtu ṭha tak tak le fel tak tak elhai kha, khulai Bible ram ei ti, Mediterranean tuipui kama ram bung hmun tin ram tin Middle Easthai chun. Chuongchun, tlan chekin kohranhai kha fe darin, chuongchun, hnawt dar le ṭiin an tlansie a nih. Amiruokchu, kha a tlansie le khalaia va umhai kha, an ringna kha inphat el lo. Kohran damhai, Isu Krista chanchinhai kha hrilin, chuongchun kohranhai kha an hung phun pei a. Chu chu Jerusalem an thoka enkawlin an um a nih. Chuongchun, chu laia Jerusalem kohran laia ṭhuoitu poimaw tak el chu Jakob hi a ni a. Jakob hin chuong Kristien sukdara umhai, kohranhai chu a ngai poimaw em em a, a ngai poimaw em em a. Hi lekha thawn, annihai ta ding le Voisun ni chena ringtuhai ta ding hin a thawn a ni ti hi ei hriet zing ding zuk hril la ka zuk nuom a. Pathien thu a taka phur suokna ding chu. Jakob bung 1 chang 12-na thua ka rek ken chun, iengtin am a ti a ti chun, thlemna tuor hram hramtu chu a hamṭha. Fiea um hnungin, hringna lukhum Lalpan ama hmangaituhai kuoma a tiem chu a hmu ding a ni si a. Hringna lukhum hi ringtuhai hin chang kha lei ti hi Jakob hin a inlau em em. Maw, khalaia ringtuhai kha, chu hringna lukhum Isu Kristan an ta dinga a inruot le a siem kha chang ding an la. Chu chu an chang theina chu ieng am a na ei ti chu. Thlemna tuor zo lawmna ti hin, hi hringna lukhum hi nang le kei ringtuhai khom ni la chang ni ei Pathien an lau em em. Maw. Chuleiin vawizana hi thupui ei la hung hril pei dinga khawm hin, tawi ti sermon ang chu lo zuk belsan met ka nuom a. Jakob hin ringtuhai chu Pathien thu a ngaia ngai el chau ni lo, maw, a tak ngeia phur suok ding a mi ti ni kha. A ngaitu ni el chau ni lo. A phura phur suok ding a ti ni kha. Ngai ding a um chun a hriltu a um a ni tina nih. A hriltu a um naw chun ngai ding a um naw a. A ngaitu a um naw chun a phur suok ding a um naw, chu pei thei chak lo pa tu mi ta pei a fe. A pakhatna chun hriltu a poimaw ni, maw. Kohranhai khawm ei nasa takin Pathien thuhai khawm ei hung changkang pei a. Thuhril thiem tak tak khawm ei tam pei a, ei local pakhat sung ringawt khawm. Maw, nuhmei pawl unit pakhat ringawt khawm hin Pathien thu hril thiem tak tak ei tam ta e. Pathien thu hi hril ding, John bung 16 chang 15-na chun, khawvel po poa fe a, chanchin ṭha hril an ti ve a nih. Pathien thu hril hi ringtuhaiin ei thaw ding mamaw a nih. Khawvel changkang pei a, kohran khawm ei changkang pei, thuhriltu khawm ei tam ta e. A bikin, ei ni zo ka ngai, thuhriltu hi ei tam, an thu hi ei tu suk suk el ti thei an ko. Maw, tirko khawm ei tam a nih, maw. Chun rawngbawltu hmun tin ram tina invak khawm ei tam a nih. Chun thuhril khawm hi, maw, ei thiem ko ta. Ei thiem ko ta el khela. Thuhril cha em em khawm ei tam ta em em, maw. A hril tieng pang hi chu. Ei hne saw ta em em, ei tam ta em em, Pathien zar chauh. Amiruokchu chu lai chu ei fimkhur ding a um a nih. Thuhrilna kawnga hi maw. Local pakhat chu, an local min hril dar ka ti. An local member laia pakhat chu thla ruk lai ko to kum chan ve deu ko bi kin khawm ta lo kum an chu. An kohran chu kai chan ve dong em em la. Chuong chun ama chu thlem ding le ama chu inhmupui ding an zuk tia. Ana kohran mi pu nu pa ni ve bawk sia hi. Inkhawmna chang la hre ka lo che i ma lai changin. Nurna phengna dam in ei ma nen an zut tia. Chu pa chu ni pi ma lo ton. Hi en ro. Kha kum sum zet vawi khat khawm hun in mi pe ma. Hi mi lai sang an hun khawm mi pe lo che, kan khawm pe ta lo. A nurna chu, maw, chi um tak. Ei lo ni ve lo ai maw. Kan ni ni din tu ri kan pe ngai lo, khawm kan khawm pe lo ti dan ni kan la um tak se. Maw. Tu chun nu ni, Pathien thilpek hi a mi nei si a. Hril theina a mi pek a. Maw, a thaw chi khawm ei kum a ni, a hung dawng naw ni. Chuleiin a hrilna kawng, ka zuk hril nuom tak, a hrilna kawng tieng panga hei chu ei master ta em em a ni maw. Zan tina thu hril thei khawm hi, nuhmei pawl lai khawm ni man za dai ni ta. Maw. Thu hrila mihai mitthli hang suk, mihai ṭap nuoi nuoi theia hung tu khawm ni tam tak a ni man ta. Le a pahnina chu. Chu chu a ṭha naw ei tina lo, thuhril chu a ṭha naw ei tina lo. Thuhril hi Pathienin bik nei deu ti nei ti. A siemhai khawm an lo ve ve nei ti lo. Ei hril theina sawma, ei lungrila an lang taphawt, Pathien a mi pek, Pathien mi bikna, Pathien mi bawm suok dinga a mi ti ei ti lo chu ei thaw suok. Tam tak a mi ni mai. Chuleiin ei fimkhur a ṭul a maw. A pahnina chu ngaitu. A ngaitu khawm ei ṭha maw. Vawizanin ei thuhril ngaina po po a number hang tiem ding le hang kut thli ka man an lo le number hang ziek ding le la chu ei va ngai rawn rawn ta lo. Pathien thu hi inthupui lo sina ngai naw khawm ei nei ka ta le thei. Ei ngai rawn em em a ni khela. Crusade, inkhawmpui, conference in a man maw. Zan tin deu thaw. Chuong chu ei ngai sa em em a. Hriet khawm ei hriet rawn a nih. A ṭhenna mi chu speaker ding khawm ei tam an ta maw. An ti la kha ti, tiang pakhat a lem chu. An tiang pastor-a pakhatin an speaker pa um lo ka council lo thaw a nih. Chu ang khawp deu thaw chu ei ni vawng an ta maw. A ni na chu ei ringtu nina an thawk le ei piengtharna an thawka inchun chu, a ngai khom ei ngai khom an ta. Ei ṭha tawk tak tak ei hriet tawk. Maw, la ei hriet tawk tak a na chu ei hriet ding chu ka la ti chuong maw. Ngai pei ti. Amiruokchu a poimaw tak chu iem a na ei ti chun, Pathien thu a taka phur suok a nih. Hi hi a an tak reng a nih. Maw. Vawisun hin, Pathien thu ei ngaihai po po en ei phur suok le, phala hang buk ding ni na chu, buk, buk kei a ting to a nih. Buk kang lo le ka ti hi. Ka ring chi ring. Chu le vawisun hin, ka zuk hril nuom na san tak chu ka zuk kul deu a nih. Pathien, speaker hai a, topic hai khom ei lo hril pei dinga ka lo lut met a ni khom a mi hre ti mai si. Ka zuk hril nuom tak chu, hringna lallukhum ei ta dinga Kristan a mi ruot pek, luttu ding hi Pathien thu phur suokna kawnga hin, hi ei phur suokna dinga hin, a mi luttu ding laia poimaw tak chu thlemna hi a ni rawh. In ni ding a. Pathien thu ei hriet, ei ngaithlak hai, hang phur suok a ni, kum char lem dungin, thlemna hun, inthlemna hma an. Tina ka la lut lut chu ka hriet naw a. Ei phur suok tum char chu chu kha ka thaw ding a um a. Naulate hai chu ka ti lo um um a. Annawleh fak le dawn zawngna khawma phur suok thei lo ei um a ni maw. Chuong ang po po chu suol sak an hringna lallukhum chang thei nawna dingin, hmangruo hmangin chu lallukhum hre thei lo changna dinga Pathien thu tak ei phur suokna ding chu a hung dang sak sak a ni. Ei rawngbawlna hi aw, nuhmei pawl lai ka ti tak a ni. Inkhawmpuia dam, annawleh committee-in a hung khawm ni sienla, annawleh, iemani ti ding, kohran inhlawna hai ta. Suol lam ding tam tak Lalpa, Pathien thu taka ei phur suokna ding le ei zuina ding kha chu thlemna hmang chun Pathien a hung hmang kha ka ni hi a poi em em. Chuleiin nakie taka ei zuk hril, ei zuk ngaithlak ta ang khan a poimaw tak chu hi Pathien thu tak, Pathien thu a taka ei phur suok theina ding chu Thlarau Thienghlim thilthawtheina ei nei a um a tul a ni. Chuleiin voi zan hi, hi thupui hi hmangin Pathien thu tam tak ei ngaithlak ding a ni. Pathien thu chu tak tak ei speaker hai a tak ei ngaithlak ding a ni. Ei lungril ropui khawm kha ei tiu a. Ei nia thei lo um mi sawk lo tu hai. Dehawlna ei ta. Lalpa kuoma ṭawngṭai ei ta. Ei lungril Lalpa kuom tieng tieng ei ta. Hi thu ei ngaithlak, Pathien thu a taka ei phur suok thei. Lampui tam tak an mi hril ding a ni. Chu chu dawng sunga a tak ngeia ei phur suok thei ni, ei lungril hai lo suk hi ni. Lo suk hai, Pathien lo bu me bu nei ti hi. Hi ei inkhawmpui, a hung pui tling ngeia, hlawk taka ei kir seng theina dingin. Chu ding chun, chu lungril chu ngaituo tak chu neia, ei nia suol dam, mi hluotu dam, phur suok thei nawna dinga mi siemtu hai chu, chu Thlarau Thienghlim chu ko lutin, ama ta dinga, inkhawma chu chu Thlarau Thienghlim chu leia ei phur suok nei theina dingin ṭhang lo la ka ei ti hi ei zuk lung tak zet a ni. Chu ding chun hi conference thu, thu poimaw tak, thu ṭha em em le thu ring em em le ringtuhai ta dinga thu poimaw tak Pathien thu a taka phur suok. Chu thu ei hmang dinghai po po a taka malsawmna tam tak le inkhawmpui ṭin seng dingin Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Hun ka hei thu raw se. Report ropui tak tak leh ngaihthlak nuam tak tak min ngaihthlak tirtu leh thutak phur chhuak tura kohhran hote, thisena min tlantu Van Pathian Beram No hnenah chuan ropuina te, chawimawina te, lalna te chatuanin awm sela, Pathian thutak mahnia la luta, nuna phur chhuaktu kan ni ṭheuh theihna turin, tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna, Pathian hmangaihna leh Thlarau Thianghlim pawl tharna duhawm tak chu tunah leh chatuanin in zaa hnenah awm zel rawh se. Amen.